Le Père Noël fit une petite sieste. Quand il se réveilla, il avait perdu son bonnet. La Maire Nadal li diguèt: Bogre d'ase, l'as sul cap ton bonet! La boneta e la Maire Nadal sortiguèron de l'imaginacion de l'escòla bilingua Luis Garros. Ben, e pas de cap dins l'istòria. D'autres mainatges, d'autras escòlas de la vila dessenhèron. Una autra Maire Nadal, amb lo sacon. Aquí tanben es plan dessenhat. E son polits, eh? Es pas sonque anam escriure un conte e l'anam mandar a de personas que coneissèm pas. Aquí van veire vertadièrament la resulta de lor trabalh, lo conte contat per de professionals, illustrat per de copins o de copinas de la comuna, e aquò es bravament interessant. Un pauc aplaugit, l'òme de Nadal se perd tanben los presents. Urosament, lo bestial velha e l'ajuda. Cada ser a 6 oras, l'abaciala se vestís del trabalh dels efants e de Laurent Vilanova que lo met en scèna. Donc à rechercher des cadeaux tombés dans l'eau. Èra plan, mas tròp cort a mon gost. La votz e l'entonacion èra plan perque comprenián plan çò que se passat. Lo secret de Moissac es donc pas demorat dins l'ombra. 360 escolans an participat e los 40 dessenhs del conte seràn publicats. On va récompenser les enfants et le cadeau, ce sera effectivement l'histoire en petit livre, en français et en occitan, pour que ça puisse servir aussi de support pédagogique pour les enseignants de la ville. Lo conte e lo jornal son acabats, me demòra pas que de vos desirar una bona serada, de bonas fèstas, un bon ressopet e rendètz-vos dissabte que ven per un jornalet novèl dedicat a la joventut. Bona serada e al plaser!